Yo, my gengs, my boy, di video kali ini kita nyanda mo react-react karena banyak ayam. Ya. Ya. Aduh, siap, eh. Biasa hidup di kampung bagitu tuh, pangge-pangge nama, tuh kan, mama suruh. Oke, jadi di video kali ini, my gengs, my boy, kita mo bikin video babajalang juga mengitari kota Manado, ya. Karena kita so lama nyanda babajalang deng motor, my gengs, my boy, kita so lupa bagaimana depe rasa mo selip-selip di jalang di kota Manado ini, my gengs, my boy. Jadi mari jo sama-sama karena kita orang mo pake motor. Kalau pake motor berhubungan dengan keamanan. Jadi seperti biasa toh, torang mesti safety first. Jadi mesti lengkap motor dulu. Itu dulu pertama, kalau motor mesti lengkap. Kaca spion, plat nomor mesti ada, lampu sein bagus, apa segala macam, helm, ya toh, keamanan diri ya minimal lah pake helm atau, my gengs, my boy. Dan jangan rese-rese di jalan. Ngoni kalau mabo-mabo ngoni di jalang, eh. Kalau baru pulang dari mabo-mabo, ngoni laju skali. So lawang-lawang mo juara dunia do ngoni. Kong ngoni, anak-anak yang di jalang, yang depe motor knalpot racing, ngoni kira sadap jaga dengar, ngoni pe suara so dapa dengar, mar motor masih jauh skali. Ngoni do cuma untung do motor standar, eh, kemar knalpot kuat. Nintau ngoni mo cari apa dalam dunia? Cari dunia tentu binasa. Ih, sadap skali. Ya, depe inti itu, jadi kita cuma mo bajalang di kota Manado ini karena so lama, pas dengan depe suasana sore-sore ceria, ya. Dan mari jo torang babajalang. Salah dong. Kepala. Di sini. Ngoni lia sana, eh, ni parampuang do, eh, baku-baku sayang do dorang dua, eh, kong nyanda mo pake helm, eh, utamakan itu keselamatan, kasihan cewek sudah jatuh baku sayang. Tambah lei sana di belakang, eh, ngoni dua, so nyanda pake helm, eh, kaki di bawah, kiapa? Ngana Valentino Rossi ngana? Kita ada bajalang-bajalang kong dia, eh, satu lei, napa. Bukan cuma satu, ada banyak do dorang, eh, napa dorang pe banya, eh, ngoni dua, eh, nyanda pake helm, di belakang baterek, eh, ngana baterek pa kita, eh? Iyo, kita mo lapor pa ngana. Polisi, napa dia nya pake helm, polisi, eh. Kita da bajalang-bajalang lo ulang ini, kita bajalang, kong dorang lewat nya pake helm. Tambah lei satu ini, eh. Paling parah, eh. Nyanda depe ban kacili, eh. Kong nyanda pake helm. Eh, ngana pe mau apa? Apa pe mau? Ngana mo cari cilaka, anak? Anak, mo cilaka, anak, anak? Eh? Mau dilihat pa sana, di belakang. Nyanda pake helm, do. Ini kalo kita da hitung-hitung, banya yang nyanda pake helm. Boleh mo lia, boleh mo lia, gampang skali mo lia. Yang knalpot racing, kalo sana tabubale, yang babonceng do pake helm, yang bawa motor nyanda. Yang bawa motor tabubale, yang babonceng pake helm, yang di muka nyanda. Nintau mana tu butul. Kan boleh satu. Baku sayang, eh? Baku sayang. Baku sayang se bagus-bagus ngoni, eh? Satu lei. Banya skali, do, kang. Bayangkan ada bawa orang tua, eh. Keselamatan. Ngoni suka mo tumbus di timong ngoni. Kecelakaan. Sapa yang kanal ni oma? Hebat ya, hebat. Sekali lagi, dilarang berhenti di sebelah kanan. Naik turun penumpang di sebelah kiri jalan, ya. Dilarang parkir, kang? Hahaha. Lagi asik chillin. Chillin, asik main-main HP, santai, cuy. Main-main terus, ya. Muat-muat barang do, pe banya. Nya pake helm, depe kaki, eh, dia taruh. Depe kaki ni, nintau menginjak di mana do depe kaki. Bayangkan, masih banyak masyarakat yang tidak menyadari akan keselamatan do. Larang parkir. Oke, mari kita lihat apa yang terjadi, saudara-saudara. Huh, panas sekali. Soalnya tuh tadi tuh, my gengs, my boy, kita bikin video ini bukan karena kitanya ada salah juga sih, tapi merasakan juga ya, karena kita juga turut prihatin akan ta pe kota yang masih belum sadar akan keselamatannya ya. Cuman hal sepele loh, cuman helm. Sekali lagi kita bilang, cuma helm. Bukan main dang, eh. Minimal lah helm lah, untuk keselamatan dang. My gengs, my boy, itu baru tuh tanda-tanda larangan lah, ingat. Kita sih so lama mo suka bikin video ini, so lama sekali, dari 2018 kita suka bikin video ini. Tapi kita lihat rupa tidak pernah berubah ya. Kalau orang tua orang langsung, langsung dong bilang, "Kiapa, ngana pe jalang?" Kasian. Tapi itu kan sudah jelas-jelas tertulis dilarang parkir, dilarang stop. Tapi dorang masih parkir. Contohnya tadi di jembatan itu. Kiapa suka torang mo foto? Paling dong bilang begitu. Kita kan cuma mau menanyakan. Di situ kan sudah tulis dilarang parkir. Kenapa masih ada banyak orang parkir, ya kan? Cuma mau menanyakan. Nyanda lebe. Kita ada marah so pa ngoni? Nyanda, kita ada bilang nyanda marah. Cuma menanyakan, itu kan dilarang parkir, to. Jadi, sebagai masyarakat yang budiman, ya kan, ada baiknya, sebaiknya, bagaimana, misalnya, seandainya, andai kata, to, cuma mo bilang dang pa ngoni, to. Ini ribut skali dang di atas. Woi! Rupa baku perang, do! Oh Tuhan. Ribut skali. Ribut skali. Jadi, sebaiknya, kan, untuk menaati peraturan yang ada. Oh Tuhan. Oke, masyarakat yang budiman, maaf sedikit terganggu karena kita kasihan tinggal. Oke, masyarakat yang budiman, ya, kali ini so butul-butul, kalau memang ada kita banting ni helm, sungguh. Oke, siap, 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 siap. Jadi, masyarakat budiman, harap untuk jaga kasiang itu keselamatan kalau di jalan, karena paling banyak kasiang laka lantas itu yang bawa motor. Ini laptop nyala sendiri. Laptop manyala, orang baribut, apakah ini tanda berakhirnya channel ini? Ya. Hah? Jadi, depe inti, patuhi jo tu rambu lalu lintas, dengar-dengaran papa polis. Jadi, bagitu jo, ya, kita pe pesan-pesan. Ingat ya, pesan-pesan, karena ini rumah do, ini gangguan-gangguan so terlalu banyak, kong kita so mo nafsu sendiri. Jadi, lebih baik bagitu kita pe video, eh. Ingat yang kita bilang tadi, eh? Kita cuma mau kasih ingat, bukan mau menggurui. Kan peraturannya begitu, ya kan? Begitu jo, eh. Sorry, bos, sekali sudah. Begitu jo, dadah. Yamaha, semakin di depan. Gaspol. Love me when